Jodika alin asayatana chi alin bugin ge mena alin mente, alin mena alin asayatana abu man ko bugin ge mena abu mente. Ondo china chi nina alin abu man ko nelkete saben comment madhyam re chi bu jagar alin ke. Ondo nina abu tana Sorot disum reya Mayurbhanj district reya Chuit porob. Ondo chilke hoba kana, ondo gama jokoi gama noq keda, ondo chilke bhir ko hoba kana. Jokoi abu man ko comment madhyam re kaji alin ke, ondo okoy ge alinga channel nama ge bu nel tan redo, ondo subscribe noq ta abu. Ente jokoi abu tiring noq ta. Nete nelko tana bu chilke ko hundi kane hapanum ko seped ko gama etan reya. Eskere jamar jhut chalu kane. Ondo en bhitor re chilke ko neloq tana chi chilke hundi bhir ko bai kane mente abu comment madhyam saben ko kaji kebu. Ondo ena mente dolabu endo ayarpa susun ten ko mise bu nel le kowa, dolabu.